ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል በርናምጅ ትግራይት፣ ምን አስመራ ለመርኮዝ ራድዮ ክርን ገቢል ሰላመትና እንዴ እንቀድም እግልኩም፣ እግል ዮም ምዕል 9 ዲሰምበር ለዳለ አክባር ቀደም እንቀድም። ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። እት ሰነት 2020 ከደማት ተዕሊም ዲጂታል እግል ወሰዖት ክምሰል ልሸቀ እግሉ ዲብ አስመራ ዲበ ትሀየበ ተእሂል ሸርሐ። እት ምዴርየት ፎሮ ስካን ባክናፍ እንዴ ትከምከመው መትነፍዓት አሳስየት ከደማት እግል ልግበኦ ለቦም መዳሊት አከደው። እት እዳረት ደዋይሕ ዓሰ ዒላ ምዴርየት ገልዐሎ መሻረከት ደረሰ ለትትሐመድ ክምሰል ተ ተሐበረ። እት ምዴርየት ዐዲ ኳላ ዲብ 26 ዐዶታት ለነብሮ ዝያድ 4000 ዓኢላት ዲብ አብያት ሰከን ሙስተረሓት እንዴ ሸቀው ነዳፈት ድዋሮም አድመነው። ቅብለት ኮርያ፣ ሳሩክ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ለወግም ለተሀየበዩ ምህም እት ትብል ለሸርሐቱ ጀርበ ሐዲስ ክምሰል አጅሬት ሐበረት። እት ዮም 7 ዲሰምበር ዲብ ህንድ መዲነት ኒው ደልሂ ዲብ መአሰሰት ስናዐት እበ ሳደፈ ብቆት ነድ 43 ነፈር ሞተው። ቻይና እብ ሐቲ ሮኬት ዲብ ለትፈናተ መጃላት ለከድም ስስ ሳትላይት ክምሰል ጀረበት ሐበረት። ለርእስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። እት ሰነት 2020 ከደማት ተዕሊም ዲጂታል እግል ወሰዖት ክምሰል ልሸቀ እግሉ ዲብ አስመራ ዲበ ትሀየበ ተእሂል ሸርሐ። ለመዓወነት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ ወዲጂታል መክተባት ሮራ ለትሀየበ ተእሂል፣ ለስቱት ለሀለ በራምጅ እግል ለከስሶም ጀሃት እግል አትአምሮት ለአመመ ዐለ። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ መስኡል ውሕደት ብሑስ ስታት ወተእሂል አሰይድ ማቴዎስ ስብሐተአብ፣ እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ለመትናፍዐት ናይ ዲጂታል መክተበት ወከደማት ኦድዮ ቪጅዋል ለራክበዩ ክምሰል ዐላ ለሸርሐ፣ ፍገሪት ወበቃዐት ተዕሊም እግል ወቀሎት ዶር ክምሰል ቡ አከደ። እሊ ተእሂል ልሸቀ እቡ ለዐለ አግቡይ ተድሪስ ለቀይር ቱ ለቤለ ሰይድ ማቴዎስ፣ ለእብ ክርን ወመትሐረካይ ስወር ለልትሀየብ ተዕሊም፣ ገሌ መዳርስ ዲብ እሊ ወክድ እሊ ልትናፈዕ እቡ ክምሰል ሀለየ ዲብ ለአክድ፣ ምን ደንጎበ ወርሕ ጃንዋሪ ናይ ሰነት 2020 ላኪን ዲብ ኩሉ መዳርስ እግል ኢተ ክምሰል ቱ አከደ። ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ምግብ እስታዝ በላይ ሀብተጋብር እብ ተረቱ፣ ለአቅሊም ምስል ለሀለ እግሉ እግል በርናምጅ ደሪስ ወድረሶት ለረሸድ አርዛቅ፣ ደረሰ እብ ሰዳይት ቴክኖሎጂ ዲብ ሰምዖ ወልርኡ ክምሰል ደርሶ እግል ልግባእ፣ ዲብ ነውዕየት ናይለ ልትሀየብ ተዕሊም ወለ ልትሰጀል ፍገሪት ህዬ እብ ቀሊል ለኢልትርኤ ዶር ክምሰል ቡ አከደ። ምን ዮም 30 ኖቨምበር አስክ 7 ዲሰምበር ዲብ ሰንበት እግል ሰለስ ዓመት ለተሀየበ ተእሂል 500 ናይ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት ሙደረሲን ክምሰልሁመ ህዬ ብዕዳም ለከስሶም ጀሃት ሽሩካም ዐለው። እት ምዴርየት ፎሮ ስካን ባክናፍ እንዴ ትከምከመው መትነፍዓት አሳስየት ከደማት እግል ልግበኦ ለቦም መዳሊት እንዴ አከደው ለበርናምጅ እግል ልሻፈግ ጠልቦ። ህቶም እግል ኤሪና ዲበ ሀበው ሐብሬ አጀኒቶም እግል ልድረሶ ዲብ ዴናኒሎ፣ ዐምሲ ወሐማይም ከደማት ሕክምና እግል ልርከቦ ዲብ ዐዲ ቀይሕ ወፎሮ ክምሰል ገይሶ፣ እለ ህዬ ድቁብ ክምሰል ቱ ዲብ ለሐብሮ፣ ምን እሊ እግል ባልሖት ወመናብረሆም እግል ጠውሮት ዲብ ምግባይት አካን እግል ልትከምከሞ ዱልያም ክምሰል ሀለው አከደው። ሙዲር ምዴርየት ፎሮ ሰይድ ዑስማን ዓረፋ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ እብ ትፈንጠረ ዐዶታት ወአቀዋሺ መአሰሳት እጅትማዕየት እግል ልትበነ ድቁብ ክምሰል ቱ ዲብ ለአክድ፣ እግል ልትከምከሞ ለአርአው መዳላይ ሐቆለ ሐመደ ለወራት እግል ልሻፈግ ክምሰል ልትከደም እግሉ አመርደ። እት እዳረት ደዋይሕ ዴናኒሎ ለልትረከብ ባክናፍ እብ አርበዕ ነኣይሽ ቀዋሺ ለትአሰሰ ዲብ ገብእ፣ እብ ሐርስ ወርዕዮ ለልትናበሮ ዝያድ 3000 ዓኢላት ነብሮ ዲቡ። እት እዳረት ደዋይሕ ዓሰ ዒላ ምዴርየት ገልዐሎ መሻረከት ደረሰ ለትትሐመድ ክምሰል ተ ተአከደ። ሙዲር መድረሰት እስታዝ ጃዕፈር ሳልሕ ዲበ ሀበዩ ሐብሬ፣ ሸዐብ ለድዋራት እብ ሰበብ ኢመትከምካም አጀኒቱ ክምሰለ ለተሐዜ ለደርስ ክምሰል ይዐለ፣ ሐቆ መትከምካም ላኪን አጀኒቱ አስክ መድረሰት ነድእ ክምሰል ሀለ አከደ። መሻረከት አዋልድ አንሳት ዲብ ተዕሊም እበ ከስስ ህዬ፣ ዲብ እብትዳእየት ለትትሐመድ ምንመ ተ፣ ምስል ውሱክ ደረጀት እበ ለአንበተዩ ሄራር ክምሰል ኢገይስ እስታዝ ጃዕፈር አከደ። ሰብ ገጽ እብ ተረቶም አዳቀቦት ህድግ ሙደረሲን ዋልዴን ወደረሰ ሰኒ ድቁብ ክምሰል ህላ ዲበ ትትሰጀል ለህሌት ፍገሪት ልትርኤ ክምሰል ህላ ዲብ ለአክዶ፣ መሻረከት አዋልድ አንሳት እግል ወቀሎት እብ ለትፈናተ አስባብ በክት ተዕሊም ለኢረክበው ክምሰል ደርሶ እግል ልግባእ እብ ሕበር እግል ልትከደም እቡ አትፋቀደው። እት ምዴርየት ዐዲ ኳላ ዲብ 26 ዐዶታት ለነብራ ዝያድ 4000 ዓኢላት ዲብ አብያት ሰከን ሙስተረሓት እንዴ ሸቀየ፣ ነዳፈት ድዋራተን ክምሰል አድመነየ ሸርሐ። መስኡል ከደማት ዓፍየት ዲብ ምዴርየት አሰይድ ሲራክ ደባስ እግል ኤሪና ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ምጅተመዕ ለአሳሱ አተላላይ ለበ ነዳፈት ድዋር እግል አድመኖት ገብእ ለሀላ ጅህድ ለትትሐመድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት አከደ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት መስኡል ነዳፈት ድዋር አሰይድ መሐመድ መሐመድ ሳልሕ፣ እብ ደረጀት አቅሊም መትሐሳር ዛይደት እንዴ ትሀየበዩ ለልትከደም እግሉ ነዳፈት ድዋር፣ እግል ዳፍዖት አምራድ ወአድመኖት ዓፍየት ዶር ዐቢ ሰበት ቡ፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ሰብ ምህነት ዓፍየት ለለህይቡ ጎማት እብ ዋጅብ እግል ልሰርገል አትፋቀደ። ስካን ናይለ ዐዶታት እብ ጀሀቶም፣ እብ በግአት ተውዕያት ትሉሉይ መናፍዕ ድዋራት እብ ዋጅብ ክምሰል ፈህመው ዲብ ሸርሖ፣ አተላላይ ለበ ደማነት ድዋር እግል አከዶት እብ መሰባል ክምሰል ከድሞ አመርደው። በርናምጅ ነዳፈት ድዋር ሰነት 2019 13 እዳራት ደዋይሕ ዲብ እስትንቡረት፣ 2020 ህዬ ዲብ ሴዕ እዳራት ደዋይሕ እግል ልሰርገል ልሸቀ እግሉ ክምሰል ሀለ ለሸርሐ ሙዲር ምዴርየት ዐዲ ኳላ አሰይድ ዐንደ መስቀል አድሐኖም እብ ተረቱ፣ ለካድም ዲብ ወክዱ እግል ልሰርገል ሸዐብ መዓወነቱ እግል ለአዚድ አትፋቀደ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና ለእግሉ ትታብዖ ህሌኩም አክባር ዐድ ቱ። ሐቆ ለሐጫር መትዓደይት አክባር ካርጅ። እብ ድግማን መርሐበ ብኩም። ቅብለት ኮርያ ሳሩክ እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ወግም ለተሀየበ ምህም ዲብ ትብል ለሸርሐቱ ጀርበ ሐዲስ ክምሰል አጅሬት ሐበረት። እሊ ዲብ ዮም 8 ዲሰምበር ለገአ ጀርቤ ሳሩክ ባሊስቲክ እግል ልግባእ መቅደረት ክምሰል ህሌት መተቅብለት ናይለ ድዋር ወግሞም ለህይቦ። ለዐድ ቀደም ሑዳት አምዔላት አስክ እለ ሚ ክምሰል ዐላ ለኢትሸረሐ ጀርበ ክምሰል አጅሬት ተቃሪር ለአክዶ። ቅብለት ኮርያ እብ ትሉሉይ ትወድዩ ለህሌት ጀርቤታት እት ኩሩም እግል ለሀላ ህድግ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ እት ኩሩም እግል ለሐሶሴ ተረት ክምሰል ቡ ልትሀደግ። ምናተ ለወራት እግለ ዲብ ፍንጌ አሜሪካ ለአንበተ ህድግ ዲብሎማስየት እግል ኢልዐንቅፍ መሐልሊን ፈርሀቶም ሸርሖ። ሰነት 2018 ዲብ ፍንጌ አሜሪካ ወቅብለት ኮርያ ለአንበተ ህድግ ዲብሎማስየት ሐቆ ወርሕ ፈብራይር ሰነት 2019 እት ኩሩም ክምሰል ሀላ ልትአመር። እት ዮም 7 ዲሰምበር ዲብ ህንድ መዲነት ኒው ደልሂ ዲብ መአሰሰት ስናዐት እበ ሳደፈት ብቆት ነድ ምን ለውሐዶ 43 ነፈር ሞተው። እበ ዲብ ምግባይ እትጃህ ናይለ መዲነት ለትከለቀት ብቆት ዝያድ እዴ ለአገአት እቶም ሕኩራም ሰበት ለውዕል ዕልብ ማይቲን ምን እሊ ለትዘከረ አው ለሸርሐ ዕልብ እግል ልዚድ ክምሰል ቀድር ሰብ መዝ ዓፍየት ህንድ ወግሞም ሃይባም ህለው። ለነድ ሸቃላ ሳክባም ዲብ እንቶም ክምሰል ሳደፈ፣ ለዲብ አዳም ጀሬት ከሳር ክምሰል ዜደትመ ሰብ ሰልጠት ናይለ ዐድ ለሐብሮ። እብ ሰበብለ አስክ እለ አስባቡ ለኢደለ ነድ ዲብ ረአስ መምተለካትመ መደረት ክምሰል ጀሬት ተሀደገ። ርኢስ ውዘራእ ህንድ ናሬንድራ ሞዲ፣ አስባብ ለነድ እግል ልትአመር ተሕቂቃት እግል ልግባእ አዋምር ሃይብ ህለ። እት ህንድ እብ ዓመት እብ ትሉሉይ ነድ ክምሰል ሳድፍ ወእብ ሰበቡ ህዬ ዲብ አዳም ወመምተለካት መደረት ክምሰል ጀሬ ተቃሪር ለአክዶ። ቻይና እብ ሐቲ ሮኬት ዲብ ለትፈናተ መጃላት ለትከድም ስስ ሳትላይት ክምሰል ፌተተት ሐበረት። ለዲብ ዮም 7 ዲሰምበር ለጀራ ወራት ሄራር ቻይና ዲብ ፈዳእ ስናዓት ለወድሕ ክምሰል ቱ ሰብ መዝ ናይለ ዐድ ሐብረው። ለሳትላይት ዲብ ተቅይር ድዋር፣ እትሳላት ወብዕድ መጃላት ሕፍዝ ዲብ ዊደት ክምሰል ከድም ልትሀደግ ህለ። እት መጃላት ዐስከርየት፣ እቅትሳድ ወቴክኖሎጂ ሰኒ ትሄርር ለህሌት ቻይና፣ እት ስንዖት ፈዳእመ ምስል ለድወል ዐባይ እግል ትግባእ ቃድረት ክምሰል ህሌት ልትሀደግ ህለ። ቻይና ዲብ ጌም ለቡ ክፋል ናይ ወሬሕ ሳትላይት ለነድአት ናይ ሰልፍ ደውለት ክምሰል ተ ልትፈቀድ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየትና እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለህለ አክባር እት እሊ ተመ። ምስለ ተርፈ በራምጅና መታብዐት በኪተት እተምኔ እግልኩም።